علاش ميدن ار تانين ح كولو ما يكان l'art بلي الكوبي دارس يات la valeur قل من l'original؟ الفكرة ياد يناقشت يا الفيلم فرنسي تفرجح كيس يسما Certified Copy. Certified Copy يورات عباس كيارستمي، يان السينمائي مقورن ح إيران. يكا أول فيلم داس يسكر الإخراج برا ن تمازيرت نس. يكا دراما، الحوار يلا س كراط اللغات: تافرنسيست، l'anglais، الطليانية. يفوغد ح 2010. الفيلم تدور القصة نس ف سنات الشخصيات ماقارنت يات تدكات ح la région ن Toscane ح الطاليان. الشخصية لي زوارن تكاستين James Miller، الكاتب لي يهتمان س l'art، يلعب الدور نس William Shimell لي يكان مغني ن l'opéra ح الأصل، واد يكان أول فيلم يسكرت. الشخصية تيس سنات تكاست الفان ن James Miller، على الأقل ح البداية ن الفيلم، تلعب الدور نس Juliette Binoche، يات la star ن السينما دار لان des notables films. الفيلم يبدا س المحاضرة ن Miller، ار كيس يتقدام الكتاب نس، يشرح كيس الفكرة ن l'originalité ح l'art، فان اس ميدن بكري اوكار ن القيمة نس، اش كرايكات l'objet artistique واخا يكا الكوبي، دارس نفس la valeur ن l'original. حتى غوالي مو نتيني يكا original، يكا غير الكوبي ن كرا ياضني. الفكرة ياد يديفلوبيت ح المقطع من بعد لي ح يساول ف Mona Lisa. It was worth coming on the trip, wasn't it? A very nice picture. And, well, you always learn something. Really? What did you learn? Well, didn't you find it interesting? They say how much they adore their picture, but that it's a copy and the original somewhere else. Because it's in Herculano, that's a fact. People have to know that, no? But why? What difference does it make? The original is only a reproduction of the beauty of the girl in the picture. I mean, she's the real original. And I suppose if you look at it like that, then even the Mona Lisa is a reproduction of La Gioconda. And that smile. Do you think that's original, or do you think that Leonardo just asked her to smile like that? James Miller من بعد المحاضرة يفتا س la boutique ن المعجبة نس، يزر كيس les tableaux د المنحوتات لي تزنزا، غين ناح يبدا النقاش نكراتسن، لعندي قدر راني نصيلها حلوه ف la valeur ن les objets. من بعد ار يزيكيز الحوار، يتطور، غيلي ح يكشم النقاش ح الأمور الشخصية. السيدة ار تسمومي ف يويس د la relation نكراس د وركاز نس. ح يات اللقطة لي ح كاورن ح القهوة، توقع يات la twist ح العلاقة نكر الشخصيات سنات. قبل كان des inconnus كا ماقارن ح المحاضرة، من بعد la twist كان يا الكوبل تاهلن دارسن ازان، يلي الصراع نكراسن بين تمغارت لي يكان رومانسية ار تسيكيل la perfection ح les relations، د James Miller لي يكان أناني ماش يكا raisonnable ح الأمور ن الحياة. Certified Copy ليح كيس تفرجح أول مرة يكا سري complexe. الحوار يعمر س يسقسيتن philosophiques ور يرخا اد اسن تافت الجواب. تمثيل ن الشخصيات سنات يكا élégant، Juliette Binoche تربح سرس best actrice ح festival ن Cannes 2010. التصوير يفولكي، surtout ح Toscane لي يكان المدينة تعمر س les œuvres d'art. غيكلي كولو تسنم، إيران تكا يات تمازيرت لي ح تلا la dictature د l'oppression ن الحقوق د الحريات، الإبداع كيس يلا sous contrôle ن régime islamique. أفلام كوتنين تمنعن ح العرض، من بينهم غوالي ف ساولح غاصا. آخر حدث يوقعن كيس يسنكر الصداع يكات وين تفروخت لي ور يلسان الزيف، ماقارن ديس البوليس ن الأخلاق، فان اس اكوراي ايلي تموت. ماش واخا غيكان تكا يات تمازيرت يفان أفلام تورخين ن السينما العالمية، أفلام لكمنين ميدن ordinaires زود نكي، لكمن حتى les festivals مقورنين ن السينما ح العالم. يكوم منشكاد، ار الدور ياضني إن شاء الله. Je crois pas que je doive essayer de t'expliquer ou de te convaincre. Je me demande comment tu peux te convaincre toi-même. Tu es une vraie connaisseuse d'art, n'est-ce pas ? Je ne le vois pas comme une œuvre d'art. C'est son sujet qui me plaît, que j'aime. Son sujet ? J'aime la façon dont elle posait sa tête sur son épaule. C'est incroyable que tu peux être si fleur bleue. Et toi, c'est incroyable que tu sois si irresponsable.